เหมินขนาดไหนละอ้อ ตี้มีดเทียนนี่ด้ามนี่บ่ได้กิ๋นเลียด บ่ได้ปะเลียด จาว่ามีดเทียนนี่ได้กิ๋นเลียดล่าสุดนี่น่าจะ 3 เดือนก่อนปู้นละ วันนี้ฤกษ์งามยามดี ฮู้สึกว่าส้มปากจ๋างปากจ๋างคอ ได้จัดหื้อกำนี้จ๊ะ เอาแบบเหนียวตุ้ยไปเลย แบบจะใดก็ดูดนิ้วกำ เล็บหินนี่เลยเนาะ มันเถิงเหมาะจานั้นนะ ไป คนใดมักลาบจิ๊นนี่นะ จุ๊บผ่อถ้าผ่อคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนอื่นเลยนะ ฟังไปเยียะอย่างเตี้ยเนาะ เฮาจะเอาหอมเตียม หอมแดง จะใค่ลงไปแจ่ในน้ำมันครับเนาะ น้ำมันพืช น้ำมันหมูได้หมด กะละเยียะหยังต้องเอามาแจ่ในน้ำมันจานี่ มันก็เพราะว่าตอนตี้เฮาไปทอดนี่นะ สามอย่างเนี่ยมันจะสุกพร้อมกั๋นเลย บ่จ๋ำเป๋นสักหน้อย ตี้จะมาแยกทอด จะใค่ หอมเตียม หอมแดง บ่จ๋ำเป๋น เฮาก็เอาแจ่ในน้ำมันหั้นนะ ประมาณ 15 นาทีก็ได้ กะระหว่างตี้เฮารอหอมเตียม หอมแดง จะใค่ นั้นตี้แจ่น้ำมันหั้น มันก็ เฮาก็นี่มาคั่ว อย่างบ่ใจ้คั่วกะอย่าง เอามาทอดเคียงในหื้อกำก่อน แล้วกะเคียงในมันมีอะหยังพ่อง ก็จะมีหนังหมู มันหมู ตับ ไส้กระเพาะ แต่ว่าคนใดจะเพิ่มเคียงในแหมก็ได้นะ หมู่อย่างหมากแก้ว ไส้ตัน ไส้สุด อย่างหมู่นั้นนะ เฮาก็จะมาทอดรวมกั๋นจาเนี้ย มันเถิง เหมาะ มันเถิง the best เนาะ ของกรอบของทอดนี่นะ แต่บางคนบางต้านนี่ก็บ่ใจ้มักนะ เคียงในทอดนี่นะ ส่วนมากจะไปต้มเนาะ ต้มมันเคี้ยวง่ายหน้อยนะ สำหรับคนเฒ่าเนาะ เคี้ยวบ่ดีจานั้นนะ ตี้แต๊บ่ใจ้หยังครับเนาะ มันเร็วดี มันว่องดี กิ๋นลาบไวๆ นะ มา หลังจากตี้เฮาทอดเคียงใน คั่วในเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็มาทอดอะหยังก็ หมู่จะใค่ หอมเตียม หอมแดงตี้เฮาแจ่น้ำมันไว้อะ หื้อเฮาใจ๊ไฟก๋างค่อนข้างอ่อนในก๋านทอดครับเนาะ มันเถิงจะเหลืองทองเหมาะปะเถาะ มา หลังจากตี้เตรียมเคียง เตรียมครัว เตรียมของทอดเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็มาเถิงพิธีกรรมไหว้สาผีเขียง มา สักโบกซะเลยครับผมเนาะ ถ้าบ่อั้นนี่มีดมุ้ยมันจะใค่คมสักหน้อยอะ ปาดจิ๊นปาดหยังเถิงจะใค่เข้า โอ้ แต่กะบ่กอง ไหว้ไปสักสองสามโบกนี่นะ มีดมันเถิงคมกำเดียว มีดจู้จิ๊นหั้น จิ๊นปุ๊ดกำเดียว มา กำนอกกำนั้น กั๋นว่าเฮาปาดจิ๊นหื้อมันเป๋นก้อมอย่างเสร็จเรียบร้อย มันก็กำนี้ก็ จัดก๋านได้เลย บริหารข้อแขนข้อมือ และกะกำนั้น กั๋นว่าเฮาลาบไปสักจำล่ำแล้ว มันก็ นี่ เฮาจะใจ๊เลียดครับเนาะ นี่ เป๋นเลียดสดนะ เฮาจะตักใส่จิ๊นลาบของหั้นสักสองจ๊อนครับเนาะ แต่ว่าถ้าคนใดได้เลียดมาแล้ว ถ้าบ่เป๋นก้อนจานี่ก็ใจ๊เลียดหน้ามันนะ ตักหด ตักหดได้เลย และกะระหว่างตี้เฮาลาบจิ๊นไปนี่นะ เฮาจะใส่ผักใบอันนี้ตวยนี่ มันก็คือผักไผ่ผักแพวครับเนาะ กะละถ้าถามว่าเยียะหยังต้องใส่ตวย มันก็อันใบอันนี้ อันผักไผ่ผักแพวนี่นะ มันจะจ้วยลดความคาวของเนื้อสัตว์ได้ครับเนาะ แต่บางเตื้อผมก็เอาเปียกไม้แดงพ่อง เปียกเก๊าบ่าลิ้นไม้พ่องนะ มาลาบสูนนะ นั่นจะจ้วยความเหนียว แต่ก็ลดความคาวได้อยู่ และตะกี้หันขาวๆ ตี้ผมอุยลงไปในจิ๊นหั้นก่อ นั่นก็คือเกลือครับเนาะ เฮาก็จะอุยลงไปสักหน้อย เพิ่มความเหนียวของจิ๊น นี่ บ่าเจื้อนี่ เงียงหื้อผ่อไอ้กำนี่ เดี๋ยวๆๆ หล่นหั้นบะ เหียเรียบร้อย เสียหน้าหมดเนาะ แต่ก็ถือว่าผ่านอยู่ เหนียวนึก ไป กั๋นว่าเตรียมเคียง เตรียมครัว ลาบจิ๊น ลาบหยังเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็ไปโซะไปสูนลาบกั๋นดีกว่า เฮาก็จะเอาเลียดสดนั่นนะ นำล่องลงไปสักถ้วยหน้อยก่อน และก็ต๋ามด้วยเกลือ ชูรส แล้วก็นี่ ซิกเนเจอร์มันอยู่ตรงนี้ นี่ๆๆ พริกลาบโอปเป้ นี่เด้อ ต้นเดือนหน้าเจอกั๋น ต๋อนนี้ผมก่ำลังทำเรื่องขอ อย. อยู่ รับรองเด็ดแน่นอน มา มาเข้าเรื่องกั๋นต่อเลย หลังจากตี้เฮาสูนเคียงมันเข้ากั๋นดีแล้วนะ เฮาจะเอาจิ๊นตี้เฮาลาบไว้ลงไปโซะไปสูนได้เลย เฮาก็จะก้อยๆ ก๋น บ่ถ้าไปฟั่งมันครับ มันลาบจิ๊นนะ ก้อยโซะสูนไป กั๋นว่าเคียงปรุงเคียงหยังมันเข้ากับจิ๊นดีแล้ว ก็ลองจิมผ่อ กำนั้นกั๋นว่าเฮาจิมแล้วนะ เออ มันจับปากจับหยังได้นะ เฮาก็จะใส่ขั่วทอดตี้เฮาทอดละไว้ แต่เจ้าว่าหมู่หอมเตียมหอมแดง จะใค่ทอด เคียงในทอดนะ ใส่ไปหลาย ใส่ไปนักๆ มันเถิงเหมาะ มันเถิงลำ เจื้อผมเต๊อะ และก็สุดท้ายก็อ้อยฮอก ป้อมต้นหอม แหมกระตาอะนะ ก๋นสูนกั๋น โซะสูนกั๋น หื้อมันเข้ากั๋นดีๆ กั๋นว่าต๋อนสูนนี่ คอแห้งคอหยังก็ว่ายไปหาเอาสักโบกกั๋นเนาะ มันจะได้ว่องแหมหน้อยเนาะ บริหารข้อ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปาด ลาบจิ๊นหมูในอุดมคติ หน้าต๋ามันต้องจานี่ ใส่เคียงในทอดหลายๆ แต่ของจานี่บ่ว่ากั๋นครับเนาะ คนใดบ่กิ๋นดิบก็หื้อไปคั่วแหมกระตาอะนะ อันนี้ผมเยียะหื้อผ่อ หื้อเป๋นแนวทางในก๋านกิ๋นบ่ดาย ก็บ่ใจ้ได้เชิญชวนหื้อกิ๋นดิบ นี่แหละก็ฮู้อยู่เนาะ ดิบมันก็เถิงอันตรายอยู่ละ ของจานี่แต่มักใผมักมันเจ้าว่านะ มา ว่าแล้วก็ข้าวนึ่งอุ่นๆ จู้นหื้อกำ แล้วก็นี่ ว่ายอดมะกอกนี่อย่าหื้อขาดเนาะ ว่ามันเถิงส้มจ๋อมหล่อมเหมาะเถาะ ว่าแต่ว่าดีบ่แล้วใจ๋ ไหนเยียะข้าวนึ่งแปบๆ แบนๆ กุดหื้อกำเนาะ แล้วก็เอาหมากแคนดองน้ำป๋ายองหน้าจานี่นะ ป้อ เดาลิ้นแดบๆ ไว้เนาะ เหมาะเถาะ แต่ว่าถ้าจะหื้อเหมาะเหลือนั้นมันต้องนี่ แก้คาวฆ่าเจื้อหื้อสักหน้อยกั๋นเนาะ มา สักโบกซะเลยครับผม